አስመራ ለመርከዙ ተለፍዝዮን ኤረትርየ ሰላመትነ ዲብ እንቀድም፣ እግለ ሰዓት ለዶሉ ለህለ አኽባር እንዴ ጸበጥነ ማጻምኩም ህሌነ። ከሰልፍ ርእሰ አክባር። ልእኮታት ሰናይ ልተላሌ ሀለ። ገማለት ዒድ ሕርየት እግለ ምን ካርጅ ለመጽአው ኤረትርዪን ለውቀት ክም ከልቀት እግሎም ሸርሐው። ማሌ 19 ማዮ ቂሸት ንዳል ክምሰል ፈትሐ ሸርሐ። እሕትፋል ለዒድ ሕርየት አቅሊም ጋሽ በርከ ብዕድ ፈን ክምሰል አንበታ። ንሕነ አካን ለበጽሐተን ሐብሬ አፍሀመት። ርኢስ ቻይና ሺ ጂንፒንግ፣ ርኢስ ቶጎ ፋወር ኢሶዚምና ግናሲንባ ወርኢስ ቦዝኒያ ሆዘጊቭና ናቦሲንጃ ራዳሞኖቪች እብ መናሰበት 22 ዒድ ሕርየት ዲብ ሸዐብ ወሕኩመት ኤረትርያ ልኮታት ሰናይ ነድአው። ለመርሐት ዲብ ልኮቶም እግል ኤረትርያ ወሸዐባ መትቀዳም ወእግል ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ ህዬ ዓፍየት ታመት ተምነው። ዲብ ዐዶም ምስል ሸዐቦም ለሓልፉ ለህለው ዒድ ሕርየት፣ ገማለት ሒለት መዳፍዐቶም ክም ለአደቅብ፣ 22 ዒድ ሕርየት ዲብ ዐዶም እግል ለዐይዶ ዲብ ዐዶም ለመጽአው መዋጥኒን ሸርሐው። ዲብ እንዲያና አሜሪካ እንዴ ትወለደት ለዐቤት ሻበት ማርተ ተክለ ዲብ ሀበት ሐብሬ፣ ዲብ ዒድ ሕርየት ምን ሻረከት ናይ አማን ሱረታ ወሓለት ሸዐባ ወወጠና እግል ተአምር ክምሰል ሰደያ እንዴ አሸረት፣ ሰላም ወውሕደት ሸዐብ ኤሪትርያ ፍዕል ክም ርኤት እሊ ህዬ እግል ዝያድ ታየኖት ዲብ መዳይን ብዕድ እግል ትብጸሕ ክምሰልቱ ወደሐት። ሸዐብ ኤሪትርያ ቀደም ሕርየት ለዐለ ዕምሩ ምስል ነቢር ሰበት ኢልትሐሰብ 24 ማዮ ዓምል ተውሊደቱ ተ ለቤላ ምን ፑባርታ ጀርመን ለመጽአ አሰይድ ተወልደ ቴድሮስ ህዬ፣ 22 ሰነት ዒድ ሕርየት እምበል አትካራም ዲብ ኤሪትርያ ምስል ሸዐቡ ክም ለዐይደ እንዴ አሸራም፣ ምስጢርላ ዲብ ልትደቀብ መጽእ ለሀላ ነያረት ወጠንየት ክምሰል ታመ ሐበራ። ሸዐብ ኤሪትርያ ለቡታ ሰላም፣ ውፋቅ፣ ሰእየት ወሙስተቅበል ባሪ ለልትመጣወሮ ክምሰል አለቡ ለአሸራ ሰይድ ተወልዴ፣ ለሄርሩ ለሀላ ዐቦት ሄራር ኤሪትርያ ለዐንቅፎ ለሀለው እግሎም ምን ገብእ ለአሱረቶም እግል ለአኩ ጀርቦ ለሀለው አባያም ዲብ ልትፈለሎ ገይሶ ክምሰል ሀለው እንዴ ሐበራ፣ ዲብ ኤሪትርያ ልትርኤ ለሀላ በደሎት ሕድ አው ሰደይት ሕድ እሊ ክምሰል በሰጠዩመ ሸርሐ። እግል ሱሰይት ኢነቱ ዒድ ሕርየት ምስል ሸዐብ ተዕይድ ክም ህሌት ለሐበረት ምን ስካን ጀርመን ሰይድ አፍረወይኒ ክዳኔማ ትምኔቼ ተመት እዬ ሐቆ ለትቤ እግል ሰለስ ኢነት ዒድ ሕርየት ዲብ አስመረ ተዕይደ ለህሌት ምን ርያድ ለመጸት መዲነ ኢማም እብ ጀህተ ሕርየት ኤሪትርያን መጆብላ ዳፍዐው ዲብ ዐውል ቃሊ ሕሽምት ክምሰልተ እንዴ አሸረት፣ ለዲበ ህለ ውፋቅ ወገማለት መርወት ለልአዘይድ ወእግል አባያም ለልአፈሽል ክምሰልቱመ ሸርሐት። ምን ሲያትል አሜሪካ ለመጸት አሰይደ ምላሹ ገብረ ሚካኤል ወምን ብሪጣንያ ለመጸ አሰይድ ሰለሙን ወልደ ገብርኤል ህዬ፣ ዒድ ሕርየት ወዲቡ ለልትርኤ ፍቲ ሕድ እግል እርና ኤሪትሪይን እንዴ ኢገብእ፣ እግል ለገብአው መተቅብለት ለበስጥ ወለለአቀንእ ክምሰልቱ እንዴ ወደሐው፣ መዳፍዐት ኤሪትሪይን ለርሽድ ክምሰልቱመ አከደው። ክም ክፋል ናይለ እግል አግመሎት ዒድ ሕርየት ገብእ ለሀላ ወራታት መናበረት ወዐቦት ንዳል ለሸርሕ ዕፌ ዲብ ዮም 19 ማዮ ዲብ ሰክርቴር ጀብሀት ሸዕብየት ለዲሞቅራጥየት ወዐዳለት አሰይድ አለሚን መሐመድ ስዒድ ፈትሐዩ። ለዲብ አስመረ በአካት መብነ እዳረት አቅሊም ምግብ ዲብ ህላ ዳስ ልትቀደም ለህለ ዕፌ ታሪክ ወዐቦት መቅደረት አስልሐት እዕላም ወሐብሬ ወራታት ቅስም ሀንደሰት ወሐያት እጅትማዕየት ንዳል ለሸርሕ ጽበጥ ቡ። መመቅር ሐይለ በርናምጅ አሰይድ ሀብተ ገርጊሽ ሀብተ ማርያም እግል ኤሪነ ዲብ ሀባይ ሐብሬ፣ ሀደፍላ ዕፌ መሓብር ንዳል ለዐለ እግለን ሙንተለካት ወዐቅል ወአርዛቅ እብ ሸክል ዕፌ ዲብ አጅያል ሓልፎት ክምሰልቱ እንዴ ወደሐ፣ ዲቡ እግል ካልአይነቱ ልትቀደም ለሀለ ዕፌ አስክ 20 መሓብር ንዳል ክምሰል ሻረካያቱመ ወደሐ። አሰይድ ሀብተ ገርጊሽ እንዴ አትለ ታሪክ ሐቆ ይትደገመ ወእብ ገበይ ንዝምት ሐቆ ይትቀደመ፣ ምን አጅያል ዲብ አጅያል እግል ልትወረስ ክምሰል ኢቀድርመ አፍሀመ። ምን መተቅብለት ናይብ ተለንቴ ዳንኤል ሚካኤል ወአሰይደ ረሀዋ ኪዳኔ እግል ኤሪነ ዲብ ሀበዋ ሐብሬ፣ ጽበጥለ ዕፌ እንዴ ሐመደ፣ ክም እሊ ለመስል ዕፌ ዲብ አውረሶት ታሪክ ንዳል ለቡቱ ዶር ዐቢ ሰበት ቱ፣ እብ ፈይሐት ገበይ እግል ልተላሌ ትወሰው። እብ ኩሉ አጅህዘት ወምዴርያት መዳላይ ሰኒ ገብእ እሉ ለዐለ 22 ሰነት ዒድ ሕርየት እብ ደረጀት አቅሊም ጋሽ በርከ ዮም 19 ማዮ እት መዲነት ባርንቶ እብ ዕፌ ፈን አንበታ። ለአቅሊም ለአመሉክ ክበት ዓዳት፣ አርዛቅ ጠቢዐት፣ ታሪክ ወወራታት ዐማር ወብዕድ ለከምክም ዕፌ ሓክም አቅሊም ጋሽ በርከ ሰይድ መሐመድ ሓምድ ከስተዩ። እምበል እሊ ተዕምል እግል ገማለት ዒድ ሕርየት ለትነዘመ ጅግረ ብድር ዐጀላት እት ፍንገ ሰማን ምዴርያት አቅሊም ጋሽ በርከ ክም ገብአ ወኪል ኤሪና ሐበረ። ርኢስ ልጅነት አዕያድ ወጠን አቅሊም ጋሽ በርከ አሰይድ ረዘነብ አብርሃ እት አስማዕያ ተውዴሕ፣ ለእብ ደረጀት አቅሊም እት ባርንቱ ለቀአ እሕትፋል እግል ካልአይ ተዕምሉ ልተላለ ክምሰለ እንደ ሸርሐ፣ ምን ሙሽተረከት አሰይደ ሐሊማ መሐመድ፣ አሰይድ መሐመድ ዑስማን አሕመድ ወአሰይድ ሓምድ ዑስማን እተ ህበው ረአይ፣ እብ እስትሽሃድ ቃሊል ለትረከበት ሕርየት ወስያደተ ለአድመነት ዐድ እብ ለትወቀለት ደረጀት እግል ትትዐየድ ክምሰል ለስተህላመ ሐበረው። እሊ ክነ ዲብ እንቱ፣ ሸዐብ ለትፈናተ ምዴርያት አቅሊም ጋሽ በርከ፣ እግል ዒድ ሕርየት እብ ክል ደዋይሑ ምን ዮም 12 ማዮ እንዳንበተ፣ እብ ለትፈናተ ወራታት ለአይዳ ክም አስመነ፣ ወካይል ኤሪና ምን ትፈነወተ አካናት ሐበረው። ኤሪትሪን ስካን እስራኤል 22 ዒድ ሕርየት ዲብ ዮም 18 ማዮ ዲብ መዲነት ተልአቪቭ እብ ነያረት አየደው። ሰፊር ኤሪትሪያ ዲብ እስራኤል ሰይደ ተስፋማርያም ተከስቴ ዲብ አስመዐየ ከሊመት፣ አምዕል ሕርየትነ ዲበ ነዓይድ ዲበ ለህሌነ ኢነት እግል አምጽኦተ ወአድመኖተ ለደፍዐናሁ ዐውል ዲብ እንፈቅድ እግል ነዓይደ ክምሰል ብነ ሐበረ። ዲብ እሊ ወክድ እሊ፣ ኤሪትርያ ዲብ መርሐለት ክስአት ረአስማል እቅትሳድ አትየት ሰበት ህሌት ህዬ፣ ኤሪትርዪን ስካን እስራኤል ውሕደቶም እንዳደቀበው ዶሮም እብ ለትወቀለት እግል አተላሉ ትፋና። ለእሕትፋል ምን አስመረ እበ ጌሰት ፍርቀት ዓዳት ዋልታ ጋምል ክምሰል ዐለ ምነ ካን ለበጽሐተን ሐብሬ አፋመት። ስካን አቦ ምዴርየት ግብለት ደንካልያ ዲበ ሐልፈየ ናይ ሕርየት ሰኖታት ዲብ ባካቶም ፈድላት ዳለ እግሎም መአሰሳት ክዳማት እጅትማዕያት መናበረቶም ዲበ ሰኔ ደረጀት ክምሰል በጽሐት ሸርሐው። አሰይደ አስያ ቃስም ወአምሓዩ ዐሊ ዲበ ሀበው ሐብሬ፣ መትነፍዐት አሳሲ ክዳማት እጅትማዕያት እግል ልግቦ እበ ገብእ ለሀለ ጅህድ መትነፍዐት ክዳማት ዓፍየት፣ ተዕሊም፣ ከህረበት ወሞባይል ክምሰል ገብአው እንዴ ሐበረው፣ እሊ እግል ልርከቦ አስክ ዐሰብ ገይሶ ክምሰል ዐለው ወእዘ ክም አባረው ምኑመ ሸርሐው። ለዳሌት ረውደት ወናይ አወለይት ደረጀት መድረሰት አጀኒቶም ምን ቅዌት እንዴ ትባልሐው፣ እብ ተዕሊም እግል ልትቀደመው ሰዳይት ክም ገብአት እግሎም ለሐበረው አሰይድ መሐመድ ሕመድ ወአሰይድ ዑመር ዐሊ፣ እብ ጀህቶም ህቶም በዲር ለኢረክበው በክት እብ ገበይ ምህሮ እግል ዐባይ ረኩቡ ክምሰል ህለውመ ወደሐው። እቶም እት ደንጎባ ለዳለ መአሰሳት ክዳማት እጅትማዕያት ክድመት ዳይመት እግል ለሀቦም እግል ልረወዕዉ ክምሰልቶም እንዴ ሸርሐው፣ እብ ሰበብ ከሪብ ዲናሞ ባጥር ለሀለ መሽሮዕ ማይ ሐል እግል ልግባእ እግሉ ትፋነው። አቦ ምን ዐሰብ እብ እንክር ግብለት ምፍጋር ጸሓይ ሐድ 15 ኪሎ ሜትር ራይመት ትትረከብ። እዳረት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ፣ ክም ክፈል ናይለ እግል ጠወሮት መቅደረት አዳም ወድዩ ለህሌ ጅህድ፣ ምስል ውዛረት ተዕሊም እንደ ተዓወነት፣ እግል መደት ስስ ወሬሕ እብ ፍዕል ወነዘር ለአድረሰቶም ክሉ ምዴርያት ለአቅሊም ለትፋገረው 143 አንፋር አድሐረት። ለታሂል አግቡይ ጽብጠት ሕሳብ፣ ስክሪቴርያል ሳይንስ፣ አግቡይ እዳረት ዐፍሽ ወኮምፒተር ለከምክም ክምሰል ዐላመ ትሐበረ። ዲባ ዮም 17 ማዮ ዲብ መዲነት ባጽዕ እተ ገብአ ዓደት መድሐራት ዲባ እዳረት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ መስኡል ውሕደት ጠወሮት መቅደረት አዳም አሰይድ ወልደርፍኤል ተክሌ ዲባ አስመዐየ ከሊመት፣ ለታሂል አተላላይ ናይለ ምን ወክድ ዲብ ወክድ ለልትሀየብ ለልትሀየብ ተሂል ክምሰልቱ እንዴ አሸረ፣ ለደርሰው ዲብ አካን ሽቅሎም እብ ፍዕል ወነዘር እንዴ ትነፍዐው እቡ እግል ለአድምዐው እቡመ ትፋና። ወኪለት ለደሐረው እብ ጀህታ ለእሉ ትረክበው ተሂል ተአምርተ ናይለ አምር ወምህነት ለጾረ ሻብ እግል አፍረዮት ገብእ ለሀለ ጅህድ ክምሰልቱ እንዴ አሸረት፣ ለአድረሰዎም ሸዕቦም ወሕኩመቶም መሰባል እግል ልክደሞ ዱልያም ክምሰል ህለውመ አከደት። ሓክመት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ አሰይደ ጽገሬዳ ወልደገርጊስ ህዬ፣ ለእሉ ነስአው አምር ዲበ ሸዐብ ክዳማት አሳሲ እግል ልርከቦ ገብእ ለሀለ ጅህድ ዶሩ ቀሉል ክም ኢኮን እንዴ አሸረት፣ ዲብ አግቡይ እዳረት ወመርሐት ሸዐብ ብስር እግል ለርኡ አትፋቀደት። እት ደንጎባ ለመናሰበት ዲበ ድራሰት ለፈደበው ጃኢዘት ነስአው። አትሌት ዘረሰናይ ታደሴ፣ እት ዮም 19 ማዮ ዲብ ብድረ ሰር ማራቶን ኢኢፋ ሲዮሪ ጃፓን ሐዲስ ረቀም ቅያስ ሰጀላ። ዲበ ድቁባተ መትባድረት ምፍጋር ጸሓይ አፍሪቀ ለሻረኮ ዲበ ብድረ፣ አትሌት ዘረሰናይ እብ ሐተ ሳዐት ወ31 ሳንየት ለዐላ ወድ ኬንያ ማርቲን ማታሪ ካልኣይ ወወድ ብዕድ ጃኮቭ ማርኪኒ ህዬ ሳልሳይ ፈግራ። ዲበ ብድረ አትሌት ዘረሰናይ ታደሴ እብ አርአዩ ብድረ ሰኒ እብ ዔማት አክባር ጃፓን መትዐጅብ ክምሰል ረክበ ምነ ካን ለበጽሐተን ሐብሬ አፋመት። ከሐይሰም ወሐይሳት ኤፍ ኤም ንግል ሰዓት ለዱሊል አልአኽባር ትለታም ሀለም ስለተለ በርናምጃትና ምሴት ኬሮ በርከት ንተምነግልኩም።